Ga̱a va̱j Abraham 100 yoꞌ, ne̱ cuchruj nica̱ soꞌ chana̱ cuꞌna̱j Sará ꞌo̱ neꞌej a. Nihánj me neꞌej cataꞌ tuꞌva Yaꞌanj rque̱ Yaꞌanj man ro̱j soꞌ ga̱a rque̱ a. Ne̱ Isaac cuꞌna̱j neꞌej, quiꞌyaj Abraham nda̱a vaa cataj Yaꞌanj rihaan Abraham a. Ne̱ ga̱a quisíj Isaac 8 güii, ne̱ caꞌneꞌ Abraham taꞌngaꞌ nee̱ man taꞌníí soꞌ nda̱a vaa cataj Yaꞌanj rihaan soꞌ a. Dan me se guun naco̱o Isaac do̱j, ga̱a ne̱ me rá Yaꞌanj queneꞌe̱n Yaꞌanj sese ya̱ ya̱ cuchuma̱n rá Abraham snana̱ soꞌ, ne̱ sese ya̱ ya̱ cuno̱ Abraham rihaan soꞌ a. Cheꞌé dan cataj Yaꞌanj rihaan Abraham se vaa caꞌa̱nj ni̱caj Abraham taꞌníí soꞌ Isaac raa̱ ꞌo̱ quij a. Ne̱ cataj Yaꞌanj se vaa ticavi̱ꞌ Abraham man Isaac, ne̱ caca̱a̱ nee̱ man Isaac rihaan Yaꞌanj nda̱a vaa ꞌyaj síí ticaviꞌ xcuu rihaan Yaꞌanj, taj Yaꞌanj rihaan Abraham a. Rangaꞌ naꞌya̱a̱n rej ꞌó güii caꞌneꞌ Abraham chruun acaa ruvaj cheꞌé rej tucua̱caa soꞌ man taꞌníí soꞌ rihaan Yaꞌanj a. Cutaꞌ soꞌ chruun xráá daán soꞌ burró, ne̱ nica̱j soꞌ Isaac cavi̱j se‑mo̱zó soꞌ a. Ne̱ cavii nij soꞌ caꞌanj nij soꞌ nda̱a vaa cataj Yaꞌanj rihaan Abraham a. Güii vaꞌnu̱j, ga̱a ne̱ queneꞌen nij soꞌ quij nicu̱nꞌ ga̱nꞌ nda̱a vaa cataj Yaꞌanj rihaan Abraham caꞌa̱nj soꞌ a. Cataj Abraham rihaan ro̱j se‑mo̱zó soꞌ se vaa quina̱j ro̱j soꞌ ga̱ burró rej yoꞌ, ne̱ caꞌa̱nj soꞌ ga̱ Isaac nda̱a raa̱ quij cara̱a̱ gue̱e̱ ro̱j soꞌ rihaan Yaꞌanj, ne̱ ca̱nica̱j uún ro̱j soꞌ a. Cata̱ Isaac chruun acaa ruvaj, quiꞌyaj Abraham, ne̱ nica̱j Abraham nee̱ ga̱ chruun yaꞌan cachro̱n soꞌ yaꞌan chruun tucua̱caa soꞌ man taꞌníí soꞌ rihaan Yaꞌanj a. Ga̱a va̱j ro̱j soꞌ chrej caꞌa̱nj ro̱j soꞌ nda̱a raa̱ quij, ne̱ xnáꞌanj Isaac man rej soꞌ a: “Ata̱j, nihánj ꞌnaꞌ chruun acaa ruvaj, ne̱ yaꞌan ga̱ ro̱ꞌ, tza̱j ne̱ taj va̱j matzinj ticavi̱ꞌ ro̱ꞌ rihaan Yaꞌanj maꞌ.” Ga̱a ne̱ cataj Abraham rihaan Isaac a: “Yaꞌanj me síí rque̱ matzinj achiin man ro̱ꞌ ado̱nj”, taj Abraham rihaan Isaac a. Dan me se cavii ro̱j soꞌ quij, ga̱a ne̱ nica̱j Abraham yahij cuneꞌ Abraham chraan altar, ga̱a ne̱ cutaꞌ soꞌ chruun acaa ruvaj rihaan chraan yoꞌ a. Ga̱a ne̱ numíj soꞌ man Isaac cutaꞌ soꞌ xráá chruun, ne̱ naxcaj soꞌ nee̱ a. Ne̱ ma̱an orá dan nacúún ꞌo̱ se‑mo̱zó Yaꞌanj man Abraham, cataj soꞌ a: “Abraham”, taj se‑mo̱zó Yaꞌanj a. “Nihánj nicu̱nꞌ ꞌu̱nj á”, taj Abraham rihaan se‑mo̱zó Yaꞌanj a. “Se̱ guun ticavi̱ꞌ so̱ꞌ taꞌníí so̱ꞌ maꞌ. ꞌO̱ se nihánj me se queneꞌén ꞌu̱nj se vaa mé so̱ꞌ síí uno ya̱ rihaan Yaꞌanj á. ꞌO̱ se nda̱a caꞌvej rá so̱ꞌ rque̱ so̱ꞌ man maꞌa̱n taꞌníí so̱ꞌ rihaan Yaꞌanj á”, taj se‑mo̱zó Yaꞌanj rihaan Abraham a. Ga̱a ne̱ niꞌya̱j Abraham, ne̱ queneꞌen soꞌ ꞌo̱ matzinj sno̱ꞌo cuꞌnuꞌ rque chruun tanj, ga̱a ne̱ taꞌaa soꞌ matzinj, ne̱ nayón matzinj rihaan Isaac, ne̱ ticaviꞌ Abraham matzinj rihaan Yaꞌanj a. Ga̱a ne̱ caꞌmii Yaꞌanj rihaan Abraham, cataj Yaꞌanj a: “Cheꞌé se caꞌvej rá so̱ꞌ ticavíꞌ so̱ꞌ taꞌníí so̱ꞌ rihanj, ne̱ cheꞌé dan quiꞌya̱j ndoꞌoj se lu̱j rihaan so̱ꞌ á. Ne̱ ase vaa mán yatiꞌ xta̱ꞌ, ne̱ ase vaa mán yoꞌóó chru̱u̱ tuꞌva na yaꞌa̱nj, ne̱ veé da̱nj ga̱a̱ cuma̱n nij taꞌníí taꞌnij siꞌno̱ so̱ꞌ, ne̱ cheꞌé nij soꞌ me se cavi̱i̱ sa̱ꞌ uxrá cunuda̱nj nij yuvii̱ ma̱n rihaan chumii̱ a. Ne̱ da̱nj gu̱un cheꞌé se cunó so̱ꞌ snana̱j ado̱nj”, taj Yaꞌanj rihaan Abraham a.